Anni ningwam, bata pana wam yakan? Kay mu ita yakan ne? Anni liwak ku? Ngammin nibbam mu ningwak. Ay, mapasiran mu. Marim kunchaw, best friend ku. Marim makialam ku ya atawa makayaw. Ha? Kay mu yakan kadorong eh. Anni kuwan ku? Ha? Kay mu itan? Api Gavin, i mawag mu. Yan, gulpe matu attug mu. Maria, kay mu chakan. Anni lalaki kanyaw, umang kanyo balay tera ka galgawe. Ha? Kay mu chakan. Ha? Awan ningwan yan, yan yo lalaki karro. Batera minung kofun yan. Posible nga makabato umang chaw yan. Hoy, Ifang, mallabbek kan, tamawag i inam ikaw. Mari umang kanyo, nakapasiran ka. Nyangay ku mangay sangaw kay atubang ku. Kay nu i kurug. Hanna ya nakokok kanyo nuwang ku? Ha? Iplastak na kiyu, dana na kiyu premyo, isa nga saku nga baggak. Ha? Kurug yaw, mari nu malladdug, marik malladdug. Ina, marik laddug mu, mari nu malladdug. Eh, kana ba sinalin? Kala kayu mo, iko pala na. Ifang, Ifang, kalafangfang, napattu kan dammang, napattu kan dappit, nakugurwal lasit, Ifang, Ifang, kalafangfang. Ay, pasensya ka, kagwa. Mari mi may tumanggap kan bakla, mari mi kayak. Wow, guapo, macho. Hi, kumusta ka? Okay ak laman. Ikayu, anni kuwan nu? Mari kad cha babay, babay nga nafit asag na. Pasensya kayu. Ha? Doro, kay mu ita yakan. Nasita ku ni Maria kay nasirig mi ginano, daraga masisivut. Ha? Awan kaw, marik numang kanay. Mari nga malladdug ta nasita ku ni ya salamin mu nga mallattak. Hay, demonyo ka.